Baki haw. Hay. Sakatayni ni ayza kami haw. Hang. A mizizaw kami tisuwanan. Haw. Hang. A mipalita kamu tiniay tu babalaki isu haw sa. Hang, hang. Sakamu may a cima ku ngangan nu misu. Namakay cuwaay kamu tayni mabulaw tini Maybul haw. Na adidi, na u canan ku kanen namu, uni u luma', uni babalaki namu, hay uni. Namahicay kisu balaki. U canan ku kawaw isu. Sanay kami ayza mipalita tisuwanan haw sa. Sakamu han baki haw. Hang. Sayaway sa u ngangan atu u nilecuhan yu haw. Hang. Hang. Ci 陳政雄 ngangan aku na Hulam. Pangcah. Pangcah sa ci Angah. 民国何年？ 27年. 27年 kaku sa. Itiya sakatini kaku, babalaki namakayni itaw ya nay sa, nu ya nu Lipun u Paylang. Itiya sa mahiza sa mabulaw ku babalaki. Itiya makilim mahiza sa, ta babalaki namahiza sa halak sa, mahini sa, ta mabulaw sa, mayza mabulaw sa, ta ala nu Lipun kya lala' sa, tebusan sa, ta ya babalaki sa, mayza patizeng ku babalaki, ulaw sa, a ne ku nanem sa ku babalaki, matengil ku kamu sa, mahiza micikul tayni Maybul sa, takalaw ka bu na Maybul sa, u canan kya pangangan na Maybul. Maybul kya sa, Maybul sa. Mahiza kya mati kamu babalaki sa. Itini ku nilecuhan ya malakaka. Sasapaay kaku. Saakelen kami malakaka. Babalu kami tatama. Sa tatusa mibulal. Itiya sa nu Lipun mahiza sa micudad kaku tu nu Lipun, 一年級 nu Lipun sa, u culik tayza ziliang. Sumina sidinget ni wawa ne kaku sa. Itiya sa tama ku tulay ku tu ki tama ku sa. 坊や sa kya Lipun sa, 坊や sa, 来なさい sa. この子どもかわいいね、この子ども sa. Ula kya na Lipun kya halus kya sa. Tabu sa ku misu. Kulindasay sa, hang sa. Tama ku, ina ina, canan, u canan kawaii ne, saka u canan sikaniw sa, かわいいね sa, kabangcal ni wawa sa, 很可愛 sa. Itiya ku matineng sa, habay, itiya sa mahiza sa wawa henay sa, u tubah, u bawak ku babalaki paluma tu kuciam, u habay sa. Mahiza micudad sa, tabu aku micudad. Mahiza ku kakawaw, adidi kaku, cikapaway kaku adidi nay. Ta mahiza sa matebes ku Lipun sa, cudad ku ka Hulaman, tayni ku Hulam, 中華民國34年 kya matebes, ta micudad kaku sa. Tulu a bulad kaku micudad. Amana picudad haw, papikan tu katalalan sa ci ama aku, katuud ku katalalan. Mahiza kya, kaku sa micudad, papikan tu katalalan, mucang. Mahiza kya adidi henay, itiya sa, itiya sa, mahiza sa. Itiya sa 27年, itiya wawa na kaku, 民國27年 kaku, 5歲 kaku yu. Hang, 5歲 kaku micudad sa. Mahiza kaku sa micudad sa, makasi kaku takuwa ku sa, kami makakamay sa, micudad sa kami sa. U sa ya padang sa pakuntay, pakuntay ku ama sa. Sa pal, cikapaway kaku, na sa kaka aku cikamuat na tu, u sakizaya tu sa, mahiza landang mipal kuda sa, manalus sa kya ada sa, mahiza tu cila sa, masulay kya, itiya sa tabaki ku nanu sa, isangaw ini sa, pip kya silamalay ni sa miculil, mahiza kya wayway sa, tangasa piculil sa, ya tu kami sa tu kya pakuntay, kya ya wama sa pakuntay. Sa, huana sa, ya ngelesik sa, utak pa masapis taw la kya cak sa, ayaw sa maisang, ayaw sa, ayaw sa muangic, muangic sa ya kya sisi, mana pa, mana pa, sa nama sa lantaw, hayni ku kamatapi day ku, kadihiang ku baba kita, mahiza muangic kaku, mahiza papikan katalalan, mahiza balaki tu kaku, malahitay sa tu, 48年 malahitay kaku. Ta mikuli sa tu sa, mayza tenga ku, ta mahini kami ala ta i Cimen, mahiza sa ta i Cimen kami. Masa, ya sa cima tu ku cacay aku sa, ya sa taluk ku tu anu ya tu, mahiza kya wayway aku sa. Mahiza micudad kaku tu nu Hulam sa, mahiza midang kya kaput aku tiza, hatiza, u wayu, ulisi nu wayu tiza, ku patabil sa, siang sa ya sa. Kuli kuli sa. 這個同學 ya Hulam sa, 去買高粱, 買7瓶, 3瓶 sa. Haw sa. U culi sipay aku sa. Cakay tu 高粱, tulu, pabelinaku sa, 剩下 pay su sa. 給你買東西 sa. Haw sa. 一條 七七 nu tabaku, pabelinaku, 這 tabaku sa. 啊對很好 sa. Kanda ya Hulam mahiza sa. Pabeli bazat. Kya pipakunta ya na, cikapaway kaku yu. Yawas kaku anu tayu tu ku sa, tanamen anu lalimak mikapit takila sa, ya mikapit takila, ya balsak malingas, pakunta ku sa, papal kulu su sa, 我親身 sa, 最真這個尊重. Mahiza kya wayway aku sa, mahiza mala masalimpic kaku. Aya, cucu kya na Lipun masalimpic sa ku basu aku. Pina a mihcaan kisu malahitay? Tusa mihca. Sa, u kya nayan aku sa paasan na, umikiulat kami ya. Mahiza kya wayway aku sa. Mahiza mihali sa tu ya sa, u sa aten naku sa ci Talu sa, wawa nu taku aku. Kuli, ila sa ci Susu, ci Sapan, sa isa malakakemet haw. Masamelay kya sa, lemet sa nu ya kuli kya sa, pina pacuk, kya bila sa, patay sa, ketang ya pasa mimapacuk. Mahiza ku ya a malakakemet haw sa, mahiza kya wayway aku i 金門 sa, tama sa tu mite sa ya. Mahiza ku pakung ku, matini kya ama, ama sikya matineng ci Susu tu he sa, ya sa. Mahiza ku pasu aku, cikapaw kaku tu adidi' nay, wawa hala sa, amana pitik tu wawa haw, matabut nu wawa paka, hala ku hang ku wawa aku. Mahiza ku wayway ku, adidi'ay kaku sa mahini sa, ya sa teli mulak izaw tu kupacam huni tu, sang ti sa tiya tu patatenga tu ti tu. U canan ku hiya isu ku kilulun nu misu? U canan ku kilulun, u sinku hananay, u canan ku kilulun? U tinsikiw, u hiya, u ciulu? U ciulu haw. Hatu sa ku nu maku. A palita nay tisuwanan tuni i ayaw maluk nay kuni u babalaki namu sa. Mani u katalalan, u canan sakaluk namu namu sa. U canan paluma namu? Mapawan kaku tuza sa, i tebaluk kami sa mitabi tu, sa paluma tu kalitang. Mahini, mahiza sa u tubah tu, pasinik tu tubah. Mahiza kya wayway sa. Malalat ka tubah sa mitapuc sa ta mipaya sa ta selenen tu. Mahiza ku wayway kita i ulaw i hiya pakelanu tipan cataw nu zuysuy tangasa ita nana ku payrang, yu u talani kita u Pangcah sa, ita kya sakabiyaw niyam sa, li ami asa hiya wa ami asa ta padang, tayi padang kami sa, ta patini kaku padang kami sa kya layak. Mahiza ku wayway, kyu sika pawan kaku. Paluma kamu tu tipus? Sa, paluma kamu tu laku kamu itawya haw? Zakulaku, hang, zakulaku sa, sabasaya kulaku niyam. U canan sa paluma tialaku? Itu sa u tipus, u kucian, u hiya balinunu izaw tu ku ya. U canan sapitabi namu? U katalalan, katalalan. Katalalan. Papina ku katalalan namu itawya? Ita katalalan lalima kya, asa sa tatulu katalalan. Uni sapiculu' tuni u hiya, anu milangec sa miculu' tuni u tipus sa, u canan sapiculu' namu? U katalalan tu u kaka. U canan? U kelakela. Nisanga'an babaki tu kelakela sapiculu' tu tipus haw. U kikay sa, anu patang sa paspasen ku tipus, anu kikay sa ku kua milangec. Matineng ku babaki ita nay. Mahiza ku nikauzip, mikilim tu hiya sakauzip. Maydih ku tengil sanay sa, i ayaw u babalaki kiyami haw, anu micahica taumah, anu miadup sa, izaw saca kuni u pibetik kiyami, malisin kiyami haw. Izaw ku namu mahini i luma', izaw sa i kalimucu' ku nipatizeng tuni u sapibetik kiyami. Caay ka pipaypay nu sinziay kita i ayaw kiyami haw sa. Izaw itini hiya, itini i kalimucu' ku nipatata nu babalaki tuni u kupu isaw. Hang, nu hiyaay nu aukay kupu. Sa ada anu taumah, anu miadup tu sa, izaw kuni u pihiya isaw, pibetik nu babali paya tu epah. Pakaan tuni itini u hiya tu isaw. Ay tu sa izaw ku mana namu ita ayaw. Babaki sa misa ku babaki tu, ci ina aku tu elaw, misaelaw. Tamud tapi, mahiza sa, mahiza ku hiyan babaki sa. Usa ku sapisanga' sa matineng. Anu mahiza ku limulak sa pakantus tu kapah tu elaw, misaepah, milimulak ku maibula, sineng. Mahiza ku wayway, ta wawa li kaku. Milalikid han haw? Hang, patakid. Anu tabuyu' ku babalaki miadup sa, miala tu epah haw? Tabuyu' sa. U canan ku kelidan nuheni? I wawa li kaku adidi' sa, miadup camakute ya i kisa katalabuyu' sa, u nu sa wawa li kaku, u canan sa u malanya amay takuni sa. Sa wawa kaku, caay katineng kaku, caay pakatanam mukan tu titi nu katalalan. Wawa li haw ku babalaki tu epah anu tabuyu-buyu'. Maliak kaku tu kasi pihan babaki itawya nay. Hang. Sa uni satu uni u luma' nu namu itini i Maibul sa namahicaay ku luma' nu babalaki isu i ayaw, kasumamadan. Namahicaay ku luma', namahiniay tu ha? U luma' ta sa uliay, kilangay. U patah sa bulu'. Hang, u uway ku sabalud. Tabuya sa, anu mihiya sa ku sineng haw. U sineng miway sa, ta misikit sa tu paka sa, yalu sa miway, ta miala tu bulu', mibulu' tu, mikitkit tu bulu', misanga' tu luma'. Ta ya mahiza ku wayway. Mapapaliw haw? Ha, mapapaliw, hang. U canacanan ku pahabayan namu? Ay. U canacanan ku pahabayan namu i luma'? U pahabay. Hang. U ayam, sa u pabuy. Pahabay pabuy, tu ayam. Anu ta ka adidi'ay kaku sa, palakit kiya kata sa, takusan pahusan ni ya mani kiya saka ni kaka aku, naku, sa u pina mayu mililiw, u pinalan katayni i luma' niya maku, mipacuk katalan sa, adidi'ay kaku ya, uhukang pakitu ya ta kata sa, hang, sa sipakat mipacuk katalan, wawa kaku, kem cidinget nay kaku, mahiza ku wayway adidi'ay nay. Ni micudad kisu sa, katukuh i nanin kisu micudad? Micudad. Ha, u canan ku cudad, nu Zipunay u nu Hulamay tu ku cudad? Nu Lipun sa, sasaden. Sasaden. Katukuh kisu i tangasa ku matebes ku Lipun sa, u suwami ku lay Taywan. Micudad kaku tu nu Hulamay sa, tulu a bulad kaku micudad. Ma tu micudad, papikan katalan sa ci ama aku. Itawya. Sa katukuh kisu i liunien? Mahiza. Icinisi nay? Ha, icinisi kaku. Mahiza ku nikaya sa, habata ku tindeng satu ku pasaku miya. Ha, masa tengah ku pipa ku ta sa, muangic kaku. Tawya sa i, tawya sa mahiza kiya pasaku, cikapah kaku. Wawa sa cikapah sa. Hang. Uya malakapah nay kisu, sini hanay sa, u canan ku kawaw isu? U kawaw aku sa. Ya canay kasiacawa yu. Caay pisakawaw, kasiacawa kaku sa, minanam ku tu awzay taka Teluci mimalakuhu sa. Paysa misacilal mangela sa ci ina aku. Caay pi misiya tu kuhu tuza sa silamalay kuhu maku sa ci ina aku, ma ti ci ina aku, kaka aku. Mahiza ku wayway aku adita aday. Ha. Pina a mihcaan kisu siacawa? Tama kami usuni kaku malahitay. Usuni mituyu kaku sa, manamuh kiya kaka ni acawa aku, tay midang, tay i midang sa, uyza tu kasa masasimelaw sa tu kami tu acawa aku, ta mahiza sa 52 nien kiya mikikun kami. Ta mahiza sa sasiwa kami sa, malaliw aku ta misakawaw tu kasukunglu nani Takaw tangasa Kilung. Sacilal sa u hiya sa tangasa i Taynan kisu ku misa may haw. I kulipay sa pisakawaw kisu hanya kakelitan kakahang sa, mahiza sa makakutay tayza i Malimatu. Sami sa, tay caay mapaani pa tu pasapatan niyam miyut, u canan ku ilaway, u lanum ka, ba'tu ka, u lamal ka, sami ki miditek i labu miyut. Mahiza ku wayway niyam pazazanay sa, mahiza sa makesa tu nay tahaw sa Malimatu, ta sa iya ta mahiza kiya wayway niyam tangasa i Taypi sa, tangasa i Kilung, sacilal sa pina ku cademiad, sampay ku ay, ku cademiad sacilal sa. Papina ku wawa isu nisu? Lalima. Sasakay awa sa, sansu lalima hanaku mikuli, misakawaw kasukunglu. Papina ku tatama? Cacay. Zay saliyab ni takalay kami. Tatayna tu amin. Ha, u kaza muk sa, saya nya wawa aku misampan sa iya, mi iya ta sanchin nu Liukang, pahiya tu paluk paza. Ha, mahiza ku wayway.